नमस्ते, तुस दिक्खा दे ओ द न्यूज़ रूम 24 आवाज ते अʼऊं आं पवन शर्मा। नमीं सरकार ते लोकें दे मुद्दे, इक नमें एपिसोड च तुंʼदा मता मता स्वागत। प्रोग्राम गी पूरा दिक्खना, लाइक करना, शेयर करना, कमेंट्स बी जरूर करना। एह् प्रोग्राम पावर्ड बाय श्री साई राम इंटरप्राइजेस, जेह्ड़े वंडर सीमेंट दे सी एंड एफ न कठुआ च, उंʼदी बक्खी दा ऐ। जेह्ड़ी ऐड चला दी ऐ, ओह्दे च उंʼदा मोबाइल नंबर ते नांऽ बी दित्ते दा ऐ। इंʼदे कन्नै कंटैक्ट करो। सीमेंट अच्छा ऐ, मकान बनाने आस्तै लोक ज्यादा खरीदा दे न। प्रोग्राम गी अग्गें शुरू करने आं, लेकिन प्रोग्राम परतियै तुसें आखां कि इसी पूरा दिक्खना, लाइक करना, शेयर करना। कैप्शन दे बिच व्हाट्सएप नंबर दित्ते दा, ओह्दे च अपने मुद्दे भेजो, वीडियो भेजो, फोटो भेजो, ताकि अस अपने प्रोग्राम च शामिल करचै। पैह्ला वीडियो साढ़े कोल दरेआ चन्हां दा। कल बड़ा ज्यादा पानी चढ़ेआ, अलर्ट जारी कीते दा हा कि हाड़ आई सकदा ऐ, ज्यादा लोक हाड़ै कन्नै मुतासर निं होन। ते जेह्ड़े कन्नै कन्नै ग्रांऽ हे दरेआ चन्हां दे कन्नै, उʼनेंगी अलर्ट जारी कीता ते काफी लोक थोह्ड़ा पिच्छें बी हटे। लेकिन पानी इन्ना ज्यादा नेईं बधेआ रातीं तक, जिन्ना लोकें उम्मीद लाई दी ही। अलर्ट हा, खतरे दे निशान कोल पानी पुज्जी गेदा हा। अज्ज पानी घटी गेआ, लेकिन फिर बी केई जमीनां ऐसियां न जेह्ड़ियां छंब विधानसभा च खौड़ च न, उंʼदे च पानी फिरी गेआ। जेह्ड़े क्रेट लाए दे हे, क्रेटें बी क्रॉस करियै पानी जेह्ड़ा ओह् जमीन दे बिच पुज्जी गेदा हा। लेकिन फिलहाल अज्ज पानी घटे दा ऐ। So wet it down, get your money up. I put money down. Thank you. We're dealing with things you ain't seen before. We're feeling the फर्क नजर आएगा। वंडर सीमेंट, फर्क नजर आएगा। Plenty happens in this bitch, I'm out of work. वंडर सीमेंट यूज़ करो। ओह्दे बाद दूआ वीडियो ऐ, एह् गवर्नमेंट मेडिकल कालेज दे बिच रेड होई ऐ। एह् उत्थै कोई कंप्लेन कराई सी कुछ लोकें, जेह्ड़े रेह्ड़ियें आह्ले बाह्‌र न, कि इंʼदे कोला कुछ लोक जेह्ड़े उत्थै जेह्ड़ी चौकी ही जीएमसी दी, पुलिस चौकी, ओह् इंʼदे कोला उगराही करदे हे। तां ओह् बड़े बारी जेह्ड़े ओह् उत्थै प्रोटेस्ट बी केईं बारी लोकें कीता कि जबरन कुछ लोक तंग बी करदे न कि रेह्ड़ियां फड़ियां लानियां होन ते पैसे देने पौंदे न। ओह् म्यूनिसिपैलिटी आह्लें पर बी आरोप लगदे, पुलिस पर बी लगदे, लेकिन इक उत्थै अज्ज रेड होई ऐ एंटी करप्शन ब्यूरो दी। ओह् चौकी अफसर समेत कुछ होर बंदे हे जेह्ड़े इन्वाल्व हे, उंʼदी ओह् तलाशी बगैरा चली ऐ। तां प्रोसेस जेह्ड़ा अजें चलेआ ऐ, हून अग्गें दिक्खो केह् बनदा। लेकिन इन्ना जरूर ऐ कि कंप्लेंट्स दे उप्पर इक रेड कीती गेई ऐ गवर्नमेंट मेडिकल कालेज दी जेह्ड़ी चौकी ही ओह्दे अंदर। ओह्दे बाद च, जिʼयां असें तुसें सनाया, 2 दिन पैह्लें अस अखनूर च डस्काल, जेह्ड़ी भगती कलोनी ऐ, दुर्गा कलोनी बी जिसी आखदे न, उत्थै अस गेदे हे। उत्थै लोकें दी डिमांड ही कि इत्थै रोड नेईं बने दे न, इत्थै पानी दी बड़ी समस्या ऐ, टैंकर उत्थै पानी दे जंदे न ते लोकें गी दिक्कत काफी आवा दी। ते लोक आखा दे न कि अस रौह्‌ने आह्ले आं खौड़ विधानसभा दे ज्यादा न, जित्थै डीडीसी सुरेश शर्मा ते मंत्री सतीश शर्मा होर जेह्ड़े न, उंʼदे ज्यादा वोटर न। लेकिन रʼवा दे न अखनूर दी डस्काल कलोनी च, जेह्ड़ा इलाका मोहन लाल जेह्ड़े एमएलए न अखनूर दे, बीजेपी दे, उंʼदा ऐ। ते कुछ लोकल बी हैन उत्थै जेह्ड़े अखनूर दे बशिंदे न, जिंʼदा विधानसभा खेतर अखनूर पौंदा ऐ। और उस्सै लेई हून इक विवाद शुरू होई गेदा कि एडी दूर इत्थै रौंह्दे न जी, वोट नेईं पांदे सानू, जां वोट उʼनें पांदे न, ते इत्थूं आह्ला कम्म की करा। मतलब कि त्रै प्रतिनिधि न जिंʼदे च, लेकिन फिर बी उत्थै थोह्ड़ी हलचल हून होई ऐ। मंत्री होरें बी थोह्ड़ा संज्ञान लेआ ते डीडीसी सुरेश शर्मा होरें बी ते मोहन लाल होरें बी अश्योर कीता कि इसी प्रायोरिटी पर दिक्खेआ जाग। और इक सानू मैसेज आए दा कुसै दा कि एह्दा फाइनल जेह्ड़ा बजट ऐ ओह् त्यार करी लैता गेदा, गवर्नमेंट गी भेजेआ कि जिन्ना बी एह् खर्चा ऐ नाड़े बनाने दा, रोड दा, ब्लैक टॉपिंग करने दा, ओह् बड़ी जल्दी जेह्ड़ा कम्म शुरू होई जाग। लेकिन कल बरखा बʼरी ही, बरखा दे कन्नै उत्थै केह् हालत ही, ओह् फोटो तुसें परतियै अस दस्सगे। अज्ज उʼनें फोटो भेजे दे न कलोनी आह्लें कि इक्कै बरखा दे कन्नै उत्थै केह् हाल होई जंदा। अगर ज्यादा बरसात आई जा ते निकलना बड़ा मुश्कल होई जंदा। एह् फोटो उस कलोनी दे न। लेकिन हून चलो खैर, इस कलोनी गी लेइयै हून कोई ज्यादा विवाद नेईं रौह्‌ना, क्योंकि त्रै लोक इन्वाल्व होए न ते बड़ी जल्दी लोकें दा जेह्ड़ा मसला जेह्ड़ा एह् बी हल होई जाना। ओह्दे बाद च इक फोटो अस तुसें होर दस्सना चांह्दे, कुछ 10-12 फोटो न। एह् दो मुद्दे न उत्थूं दे। एह् जगह पौंदी ऐ डिस्ट्रिक्ट कठुआ ते विधानसभा जसरोटा, ब्लाक बरनोटी ते पंचायत लाड़ी। उत्थूं दा ठाकुर महिंदर सिंह होर न ते कन्नै उत्थूं दियां सरपंच अनुराधा ठाकुर होर। इʼनें एह् भेजे दा ऐ कि 11 साल पैह्लें इत्थै कम्म शुरू होया हा पीएचई दे डग वैल दा, अजें तोड़ी कम्म कंप्लीट नेईं होया। उल्लै एह् इलाका जेह्ड़ा पौंदा हा, ओह् बिलावर विधानसभा च पौंदा हा ते एमएलए मनोहर लाल शर्मा होर जेह्ड़े उल्लै कांग्रेस दे जित्ते हे। ओह्दे बाद च कम्म पूरा नेईं होया ते हून ओह् इलाका आई गेआ जसरोटा विधानसभा च, उत्थै हून विधायक न राजीव जसरोटिया होर। लेकिन इस बक्खी कुसै नै ध्यान नेईं दित्ता। और दूआ लाइट दी बड़ी ज्यादा दिक्कत ऐ लोकें गी, पानी दी बड़ी ज्यादा दिक्कत ऐ उत्थै। लोकें गी 2-3 किलोमीटर दूर जाइयै ते पानी आनने पौंदा पीने आस्तै, क्योंकि डग वैल अगर बने दा होऐ ते पानी जेह्ड़ा लोकें गी आसानी कन्नै उत्थै ग्रांऽ च मिली सकदा। लाड़ी दे कन्नै 15-16 ग्रांऽ होर न जेह्ड़े एह्दे कन्नै प्रॉब्लम जिʼनें ज्यादा लोकें गी पीने दे पानी दी आवा दी। दूआ उत्थूं दा एह् हाल ऐ कि 2011 दा जेह्ड़ा कम्म डग वैल दा हा, ओह् ते होया होया, जेह्ड़ा दूआ बिजली दी बड़ी प्रॉब्लम ऐ। ओह् फोटो जेह्ड़े न्हेरे च न भेजे दे बंदे ने कि मैक्सिमम केईं केईं घैंटे रातीं कट लग्गी जंदा, बिजली निं आंदी ते लोकें आस्तै बड़ी ज्यादा मुश्कल होंदी ऐ उत्थै, क्योंकि पीने दा पानी बी चाहिदा ते बिजली बी चाहिदी ऐ। रोड दी ते अग्गें गै हालत उत्थूं गै लेइयै, में होई आए दा इक बारी उत्थूं दा, रस्ते जेह्ड़े न ओह्, लेकिन फिर बी रोड बनेआ। पैह्लें ते आखदे रोड गै नेईं होंदा ते पैदल इʼयां प्हाड़ियें पर जाना पौंदा, लेकिन फिर बी इस बारी सरकार ने उत्थै कोशिश करियै रोड जेह्ड़ा पजाई ओड़ेआ। तो विधायक बी चक्कर लांदे रौंह्दे न उत्थै, लेकिन एह् समस्या बड़ी जरूरी ऐ जेह्ड़ी विधायक साहब गी हून दिक्खने पौग, राजीव जसरोटिया होरें गी, कि इस केह्ड़े लाड़ी पंचायत दे बिच डग वैल दा बड़ा जरूरी ऐ, पीने दा पानी लब्भी जा ते बिजली दा बी थोह्ड़ी व्यवस्था जेह्ड़ी सुधारी जा, ताकि ज्यादा कट नेईं लग्गन, लोकें गी बिजली प्रॉपर जेह्ड़ी ऐ ओह् लभदी रʼवै उत्थै, ताकि उंʼदे बी कम्म जेह्ड़े न होर जेह्ड़े कोई परेशानियां न ओह् बी दूर होई जान। दूआ, जिʼयां तुसें पता, कल काफी तूफान आया, कल ते परसों 2 दिन चंगी बरखा रेही, तूफान रेहा, मैक्सिमम खंभे टुट्टी गे, बिजली तारां टुट्टी गेइयां, ग्राएं पिंडें च बड़ा ज्यादा नुकसान होया ते बिजली दा ढांचा पूरा दुरुस्त नेईं होई सकेआ ते बिजली दे कट बड़े ज्यादा लग्गे। उसी गै दिखदे होई कल जेह्ड़ा इक टूर कीता हा, जेह्ड़े एमडी न जेकेपीडीसीएल दे, चौधरी मोहम्मद जसीन, इʼनें बिश्नाह जेह्ड़ा फीडर ऐ उत्थूं दा दौरा कीता, तमाम अधिकारियें कन्नै गल्ल कीती, अपनी टीमें गी बी आगाह कीता कि जिन्ने बी खंभे टुट्टे दे न उʼनेंगी दुरुस्त कीता जा, तारां जल्दी लाई जान, ताकि लोकें गी बिजली दी दिक्कत नेईं होऐ, क्योंकि खास करियै ग्रामीण इलाकें च इसलै जिसलै बी एह् तफान तफून चलदा ते उत्थै बिजली दी तारां परानियां पेदियां टुट्टी जंदियां न, खंभे बी पराने लग्गे दे न, ओह् बी टुट्टी जंदे न। केईं बारी बूह्टें कन्नै तारां बजदियां, ओह् डिग्गी पौंदियां, बूह्टें कन्नै खंभा लग्गे दा, जिसलै कोई बूह्टा डिगदा ते ओह् खंभा बी कन्नै चली जंदा। एह् ज्यादा दिक्कत ग्राएं पिंडें च होंदी ऐ, क्योंकि बिजली दा ढांचा अजें बी उʼऐ लेआ पराना जेह्ड़ा 47 दे बाद च बनेआ। कोई ज्यादा सुधार आखो ग्राएं पिंडें च हैनी। शैह्‌रें च थोह्ड़ा जेहा फेर होई गेदा, इत्थै स्मार्ट मीटर लग्गे दे, ग्राएं च बी स्मार्ट मीटर लग्गी गेदे न, लेकिन अजें बी बड़ा ज्यादा कम्म करने आह्ला ऐ। लेकिन एह् जेह्ड़े एमडी न जेपीडीसीएल दे, चौधरी मोहम्मद जसीन, इʼनें टूर कीता, अधिकारियें कन्नै बैठक कीती ऐ। एह् वीडियो तुस जेह्ड़ा कन्नै कन्नै दिक्खा दे ओ, बिश्नाह दा गै। उʼनें लोकें गी आखेआ कि अस कोशिश करगे कि जल्दी कोला जल्दी लाइट जित्थै जित्थै बंद ऐ, जल्दी कोला जल्दी रिस्टोर होई जा, ते टीमें गी लाए दा, खंभे बी ला दे न ते तारां बी जोड़ा दे न। एह् साढ़े कोल हे अज्ज दे मुद्दे, फोटो वीडियो जेह्ड़े तुसें भेजे दे हे। जेह्ड़ा तुसें पैह्लें दस्सेआ में, खबर दे उप्पर कैप्शन ऐ, ओह्दे च मोबाइल नंबर ऐ, ओह्दे पर अपने मुद्दे, फोटो, वीडियो भेजो, ताकि अस अपने प्रोग्राम च शामिल करचै। एह् प्रोग्राम पावर्ड बाय श्री साई राम एंटरप्राइजेस, जेह्ड़े वंडर सीमेंट दे सी एंड एफ न। तुंʼदा मता मता धन्नवाद। हून सोमवार मिलगे।